Kwah, enwá:ton' ken askié:nawa'se' iotáhats ne nón:we? Oh nontié:ren? Oh nenhsátiere'? Enke'sere'tsheroharénion'. Tó:ske ken? Oh nontié:ren? Tewakatonhontsó:ni ne asè:tsi tékeni teiokahkwèn:tonte', tánon' Istá wa'onkhró:ri' tsi iah thaón:ton' aionkhní:non'se'. E'tho káti' í:'i enkate'nién:ten' takatèn:tsha' ne ohwísta'. E'thò:ne enwá:ton' í:'i akatathní:non'se' ne tékeni teiokahkwèn:tonte'. Hao' ki', enkonié:nawa'se'. Io. Hátskwi wá:ton, tó: nikanó:ron aie'sere'tsheróhare'? 3 nikahwístake, tánon' tóka' ne íhsehre' taiestaráthe'te' ne sà:sere ne Alisekwar. Tó: nikanó:ron ne thí:ken? Shé:kon 3 nikahwístake. Á:, wátsik. Ó:, tekahwístake ok í: wákien'. Hao' ki', enwá:ton'. Ó:, sonkwe'tí:io, niawenhkó:wa. Niá:wen. Teiestarathe'táhkhwa' kérhos. Teiestarathe'táhkhwa' kérhos. Wákhson. Sénha ken satshennón:ni nòn:wa? Ó:, hén:, akwáh í:ken tsi wakatshennón:ni nòn:wa, ne aorì:wa í:'i wákien' asè:tsi tékeni teiokahkwèn:tonte'. Oh káti' ní:se', satshennón:ni ken? Ó:, hén:, niawenhkó:wa tsi wahskhní:non'se' ne kaia'tón:ni. Wa'tiakiatèn:tsha' ne é:so nikahwístake, e'tho káti' ón:ton' tsi akhní:non' tékeni teiokahkwèn:tonte' tánon' kaia'tón:ni. E'tho tsi nentsiteníiere' enhsewá:nen.